Wok i bin stat long 1987 long Kambaidam. Aha. Mi stap long Holland, na mi mas go bek long Heldsbach, na mi no laik go bek long Heldsbach. Lo Heldsbach because yu wokim wanem samting? Mi wokim, mi olsem project leader. Aha. Na mi wokim kain kain project bilong kamapim mani, na ol skul, ol tok ples skul, Heldsbach, ol i ken kisim dispela mani, na wok i ken ran gut. Mi les tru long dispela wok. Mi wok long mani tasol. Na mi tingting long mi yet olsem. Mi filim olsem, wanem wok God i laik mi mekim tru tru long PNG? Dispela wok long mani tasol. Mi counting money the whole day, nothing else, counting money, counting money. We had the store and the Bonio picture and a big store, the bulk store. Na, em wanem Bonio piksa? Bonio piksa, mipela developim ol piksa na. Oh, oh, yeah. Wasim ol piksa. Yeah, wasim piksa, color picture too. We did receive lots of films from people in all over the place in Papua New Guinea. We got films from Kodak in Australia, paper and all that. But yeah, I was sick and tired. I didn't want to come back, and I told Hans Gensbauer, he was the secretary. I told him, maski, mi no ken go bek. Yu no ken salim mi go bek long PNG. Em inap. Na wanem wok bilong yu taim yu stap long Holland? Mi tisa, planti wok. Same time mi kisim wanpela pas i kam long Helmut Hondas. Na em i tok, mipela gat wanpela askim. Mipela laik kirapim wanpela nupela skul long Kambaidam. Mipela laik askim yu long inap yu kam long dispela skul na helpim ol arapela tisa long kirapim dispela skul. Na mi mekim wanpela liklik mistake. Pastaim mi bin i go long Menyamya. Ol i tokim, em yu go long Menyamya na ol i gat wanpela wok, raitim sampela histori buk, ol tok ples skul i ken yusim. Yeah. Na mi tok, em gutpela, mi histori tisa tu, na mi amamas long mekim dispela wok. Ol i salim mi i go long Menyamya, na mi amamas long abrusim Heldsbach, na ol man long Heldsbach, ol i kros nogut tru long mi no kam bek long ol. Tasol mi les long mekim wok mani bilong ol, you know, treasury o wankain, mi no bisnisman. Tasol mi tu, mi stap longwe long God. Mi ken tok olsem. Mi misineri, tasol. Reformed Church in Holland, or the Lutheran Church in Germany. Planti manmeri ol i stap longwe tru. Stap long lista. Stap long lista tasol. Na mipela tu em famili liklik, liklik yet na yu save, yu go long church olgeta Sande na yu mas i go long church. Yes. Mi tu. Yu no klia, yu no save liklik wanem tok pasta i autim. I no bilong ol pikinini, tasol mipela mas i go, papa em strong. Olsem mi stap longwe long God, na mi filim olsem long Menyamya mi bai wok wantaim tupela tisa, ol makim tupela tisa, mi mas wok wantaim tupela tisa, na raitim sampela histori buk, ol i ken yusim insait long ol tok ples skul. Tasol tupela tisa i tok, pei we? Yu baim mipela, bai mipela mekim. Yu no baim mipela, mipela i no inap long mekim. Yeah, it's all right. I had a nice time. I liked Menyamya and there was no money business. And then one day, wanpela misis i wok wantaim Saki Rong, em i tokim mi, yu go long Rintibi, na yu mas kamap man bilong tanim tok. Em Gretchen Miller o, was that? Gretchen Miller. Em i tokim mi, mi tok, maski, mi no ken i go. Em i hatwok ya. Wanpela profesa bilong Amerika bai i kam na em i no save long Tok Pisin, na mi mas tanim Tok Pisin i go long Inglis, na Inglis Tok Pisin. Na mi tok, oh, em nupela wok na mi no fit ya. Tasol em strong, na mi go. Em tok, wok mipela givim yu, yu no mekim. Ya, yupela i no baim dispela tupela tisa. Ol i laik kisim mani long dispela nupela wok ol i mas mekim. Na mi go na mi bungim wanpela man, Yara Muramur, Yara, Stephen Yara, nau nem bilong en, em bilong Hagen. Em bilong ples Tega. Tega, ya. Klostu long Hagen. Mi lukluk long em tasol, bikos em i gat olgeta samting we mi no gat. Em i gat amamas, em i gat shalom, em i gat pis, em save paitim gita, em save singim song, em save go pas long ol Baibel stadi na em i kamapim ol naispela, naispela tok we mi amamas tru long em na mi paulim wok translator, tasol ai i tingim dispela man tasol. Na mi laik sindaun wantaim em wanpela taim, na wanpela taim lans mi lukim olsem em i go sindaun, na mi hariap tasol mi go sindaun klostu long em. Na mi askim em, "Yu kisim trening we?" Na em i lukluk long mi na em i lap na em i tok, "Hei, mi wanpela kanaka bilong God ya." Naispela expression. Good expression. Yeah, nice. Nice. Mi tok, "Hei, wanem tok yu mekim nau? Kanaka bilong God?" "Ya, mi no skul liklik. Papa i laik long mi skul long tok ples, na mi laik i go long English skul, na mitupela bruk nau, na mi ranawe. Na mi no skul. No skul olgeta. Na mipela i go insait long pasin raskol i wok long kamap long 1980s ya." Em wantaim ol lain bilong Tega, ol i mekim dispela wok nogut. Ol polis i holim ol, na em stap long kalabus. Na long kalabus, em i kisim wanpela driman, God i singautim olgeta man bilong Tega, tasol nem bilong Steven Yara, Yara Muramu, i no kamap. Na em i kirap long bet na em i krai nogut tru. Em tok, "Long wanem as yu no kolim nem bilong mi?" "Yu no mekim pasin bilong mi. Yu pikinini bilong mi, tasol yu stap longwe long mi." Em Yara i tok olsem, "Taim mi mekim pasin nogut, i no gat wanpela pasta i kam helpim mi. I no gat wanpela evangelist i kam helpim mi. God i tanim bel bilong mi long kalabus. Na mi kamap nupela man olgeta. Mi kam aut long kalabus na mi ran i go long ol wan raskol bilong mi na ol wan lain raskol bilong mi na God i helpim mi na ol tu i tanim bel na mipela mekim wok long God na mi stap long dispela mak na mi kamap youth leader insait long Lutheran Church long Hagen." Na em wanpela youth group i kam long dispela hap, ya? Ya. Lo Tega, Tega youth. Ya, Tega youth, Tega youth. Wokim wanpela musical recording long Germany. Ya. Yes, yes. Em ol dispela lain, em Tega, em Yara Muramu, em wantaim ol lain. Dispela, dispela hap i ritim nem long en. Ya. Yara Muramu. Yes. Na insait mi wok long interview i pinis, na mi tokim Yara, mi go wantaim yu. Mi no laik go bek long Manyanda. Na mi kisim olgeta kago bilong yu na man, ol tu man, mi gat bikpela ka na yumi go. Yumi go na mipela kamap long Tega. Em liklik haus tru, papa mama tu i slip, na i gat wanpela rum, em wantaim meri i slip long wanpela liklik rum, na mi slip long wanpela liklik rum, na em i gat wanpela dua, liklik haus tru, tasol dua tu i liklik, na antap long dua i gat wanpela bikpela piksa i stap bilong Jisas, em haus bilong Jisas. Mi stap 4 weeks wantaim em, na mi raun wantaim ol. Ol i stopim ol fights i laik kamap, em i go daun, nogat pret. Nogat pret liklik long em. Nogat. Nogat tru. Na mi tanim bel. Mi kamap nupela. Mi kisim tru gutnius. Na mi stap long Canaan tu, na mi kam bek long Manyanda, na next station, ol i tokim ol Manyanda, ol i laik pulim wanpela wokman bilong Germany bilong helpim wok bilong ol tok ples skul. Na yu mas redi long move. Yu go long Kaiapit, o yu go long Lae. Mi tok, oke, em samting bilong God nau. Bihain, tok i kam long redio, yu go long Kaiapit. Mi amamas, bikos mi les long i go long Lae. Tasol mi bin askim God long, please, let me go to Kaiapit. Mi no save long Kaiapit tasol. Na mi go long Kaiapit na mi gat wok inspekta yet, mi save go long olgeta skul, long Bereng na Malolo na. Long Kaiapit yu go raun, raun, raun olgeta skul, em gutpela ples ya, namel long haiwe na. Em isi long i go long Onerunga, i go long Kewamugo, i go long Kentayo, i go long olgeta hap na. Wanem kain skul i stap long Onerunga, Kentak? O, tokples skul tasol. Tokples skul. Yeah. It's a tokples system. Tokples system, yes. Na mi helpim ol na stretim finance bilong ol. Mi go long Kaiapit, mi go long Kaiapit na taim mi kamap long Kaiapit, em, ol hetman ol i kam na ol i tok, yu husat? Na mi kisim ki bilong haus long Lae, long director bilong Lae district. Mi kisim tok orait long i go i stap long Kaiapit. Na mi tokim ol na, sori, sori tru long yupela i no kisim tok save. Em rong. Na ol i tok, mipela singautim wanpela misineri long Australia, em bai i kam, na yu no ken i stap hia. Na mi tok, mi tok promis long yupela, taim dispela misineri i kam, mi bai i go. Mi no inap i stap hia. Mi promis. Na tok, oke, sapos yu promis, ol i no makim wanpela man yet, tasol yu promis long i go, na yu ken i stap. Mi stap, na i no long taim ol i givim wok long mi, autim tok long Sande, na mi amamas tru, na mi mekim dispela wok wantaim. Narakain spirit, Holi Spirit. Mi no save long Holi Spirit. Mi no kisim tru save long Holi Spirit, bikos insait long Lutheran Church na Reformed Church, ol toktok bilong Holi Spirit i olsem dai pinis. Long seminari, em i gat taim long toktok long wok bilong God Papa na God Pikinini, tasol God Holi Spirit, mi ting. Olsem na mi autim tok na ol boys, ol yangpela, ol i sindaun ausait long lotu, ol i no kam insait long haus, bikpela haus lotu. Ol i sindaun ausait, wantaim soka buts on, na bal i redi, na taim amen i kamap, ol i spit i go long ples balus, olpela ples balus, na ol i pilai soka. I go inap long Easter, na ol i askim mi long autim tok. Na mi autim tok. Bihain ol yangpela i kam long mi na tok, yu autim tok na, yu autim tok narakain ya. Plis, mipela laik kisim moa. Inap mipela kam long haus bilong yu? Ol i lus tingting long soka buts bilong ol na soka bal na ol i kam long haus bilong mi na mi askim ol, yupela laikim wanem? Yu autim tok na mipela bel kirap ya. Bel kirap na mipela laik harim moa. Na wok i kirap olsem na bihain, em, olgeta Saturday night, em, haus lotu i pulap long ol yangpela na mi givim stadi long ol, Baibel stadi long ol na i gat sampela opposition tu i kam. Tasol wok i kamap bikpela. I go inap long pasta i kam. Pasta Jordan. Pikinini bilong Jordan i stap long, papa i stap long Lae na pikinini i stap long Kaiapit. Resurrection Church. Yes. Na pikinini bilong em, ol i tokim em long bung, em i kam na ol i sindaun na long ausait na ol i stori na ol i toktok. Mipela laik yu mas kamap wankain olsem Johan. Na sapos yu no kamap wankain olsem Johan, mipela salim yu i go na Johan bai i kam bek. Olsem na yu lusim, a? Mi tingim dispela welkam bilong ol ya, i narakain olgeta, na taim mi laik i go, em, ol i tok, sori tru, na ol i krai nogut tru na longpela lain i lain ap na ol i givim kain kain presen long mi, olpela piksa kamera na kain kain samting ol i givim long mi. Na mi go long Holland, mi leave, mi go bek long Germany na mi gat nupela tingting nau na nupela wok na mi filim nau samting tu i wok long kamap. Helmut Honras i tokim mi, yu go long Kambaidam. Mi kam bek long PNG na mi no save long Kambaidam. Em nupela ples olgeta, first time mi harim. Tasol em pinis long rot, longpela rot insait long Kainantu distrik. Mipela kamap long dispela ples na i no gat wanpela samting i stap long dispela ples. I gat tupela klasrum tasol. Na i no gat haus bilong tisa, i no gat ples bilong ol student i ken slip long en. Wanpela waitman i tokim mi, yu ken i stap long Lae, inap long haus bilong yu i redi. Na mi go i stap long Lae, tasol mi tingting planti. Haus bilong mi bai redi long wanem taim? Mi stap long Lae dispela tripela yia, na mi bai mekim wok o? Olsem na wanpela de het tisa i kam daun, na mi tok, mipela statim skul pinis. Na yupela slip we? O, mipela wokim ol liklik rabis haus na. Na yu? Oke, tumora mi go baim wanpela tent, liklik tent. Mi kisim tent i go na mi bai helpim yupela. Mi les long i stap long Lae. Ol i tok yu ken redim olgeta lesen bilong yu long Lae na tasol mi lukim olsem haus bilong mi i no redi hariap, mi go. Na mi putim tent long klostu long klasrum. Na mi slip long dispela tent. Na i orait, mi waswas long liklik wara daunbilo na kol wara tru. Tasol hevi bilong Kambaidam i narakain, wankain olsem bipo Wilhelm Bergmann i lukim dispela hevi i stap yet. Kaiapit em mi amamas tru, mi amamas tru. Na Kaiapit em i no longwe long Kambaidam, em klostu tasol. Wanpela maunten tasol. Hapsait bilong maunten em Kambaidam. Tasol bipo yet em ol Kambaidam na ol Kaiapit ol i bin fait planti na ples klostu long dispela maunten em ol i kisim taim planti. Planti manmeri i dai. Mi lukim pasin bilong ol man as ples i no nais. Ol i no laik helpim mipela, ol i sindaun tasol na ol i lukluk tasol. Em narakain tru ya. Long Kaiapit em nais na hia Kambaidam em narakain pasin olgeta. Ol i laik mekim wok, sapos mipela baim ol tasol. Yupela i no baim mipela, mipela i no inap long mekim wanpela samting. Na olgeta samting em ol pik samting, tingim, em ples bilong mipela. Sapos yupela kilim wanpela pik i bagarapim gaden bilong ol students, ples bilong mipela. Tok i kamap, ples bilong mipela. Mipela gat 31 students, tasol bihain long half year em 15 i ranawe.